بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله، والصلاة والسلام على من لا نبي ولا رسول بعده، وبعد. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، يقول: فصل، وتبطل الصلاة بالكلام ولو بحرف مفهم إلا إن نسي وقل، بالأفعال الكثير المتواليات كثلاث حركات، بالحركة المفرطة، وبزيادة ركن فعلي، وبالحركة الواحدة للعب، وبالأكل والشرب إلا إن نسي وقل، وبنية قطع الصلاة، وبتعليق قطعها، وبتردد فيه، بأن يمضي ركن مع الشك في نية التحرم أو يطول زمن الشك. Adapun pembatal salat yang pertama, الكلام, berbicara, ولو بحرف مفهم إلا إن نسي وقل. Lagi salat, dionyo berbicara walaupun hanyo satu huruf, tapi dipahami, kecuali lupa dan diucapkan sedikit. Apalah kalimat yang satu huruf, tapi pacak dipahami. Kalu niatnyo itu, kalu niatnyo ngomong atau ngenjuk tau, mako batallah salatnyo. Jadi, nak bener-bener dak ado boleh melakukan sesuatu yang akan ngeluarkan kalimat yang kiro-kiro bakal ngusak salat. Kecuali dionyo telupo atau dia dak sengajo. Yang galak telaju ni apo? Bersin. Lagi salat. Ha, telaju. Alhamdulillah. Kawan jawab waras. Galak telaju, telaju, eh. Ha. Cuman kalu giliran bersin atau nak angop, galak sambil angop. Bacoannyo jangan diteruske, tambah lagi bacoannyo rukun. Ya, ya, udah, ya, ya, ya. Nah, stopke dulu. Kito ni nak melokke nirama ngop tadi. Oh. Yo sudah, angoplah dulu, tutup mulut. Jangan. Agek bacoannyo jadi dak ado bener. Tutup. Lah angop, tutup. Kalu lagi angop, sunat nutupnyo jangan dengan yang putih, tangan kiri tapi pakai yang hitam. Kan mak ini. Oh, ini. Ini anget. Carung nyakit ani. Tisu tu bawa. Hah? Ini takok ani. Oke, ah. Mano keduo, وبالأفعال الكثيرة المتواليات كثلاث حركات. Berbuat banyak yang berturut-turut seperti tiga kali gerakan. Kito ni galak gatel. Jadi, yang dionyo bergerak batal itu, ibu bapak, kalu dionyo anggota besak. Kalu dionyo bergeraknyo itu anggota besak, batal. Kalu yang menggeraknyo itu yang tidak dikategorikan anggota kecik, walaupun berkali-kali geraknyo, idak batal. Tapi pacak dimasukkan hukumnyo main-main. Ado wong ni matonyo kita bekedip mak keremian. Itu dak batal lah, keremian. Banyak makan kelapo. Bingen mano boleh lagi kecik banyak makan kelapo. Kau keremian kau, kau. Akutlah makan kelapo banyak. Keremian. Tahu mak mano keremian tu? Tapi tubuh ni dak tahu keremian tu mak mano. Yang galak, Bu, begaut. Nah, begaut itu kalu yang begeraknyo jeriji, jeriji ini dianggap masih anggota kecik. Tapi kalu dionyo tapak tangan, itu anggota besak. Mako kalu kito gatel, tapak tangan tempekke dokin. Nah, jeriji be gerakkan. Kalu dionyo waktu dionyo begaut, satu, duo, tigo, batal. Ini dianggap anggota besak. Tapi kalu ditepakke dokin, nah, jadi yang besaknyo ni mantep. Jadi apo, jeriji sikok. Nah, ini kalu sekali gerak. Tapi kalu dio banyak gerak, ini sekali, ini sekali, tigo. Yang hebat lagi sambil solat, sambil ngeresike lubang hidung. Ya, nah, ado jugo. Ibu perhatike be wong solat. Ibu dak usah solat, perhatike be wong solat. Ye? Ha, jadi misal ini pulo, itung duo ini. Kalu dionyo betubi-tubi. Kalu sudah sini, sini pulo, duo ini. Tapi kalu di sini tuk, tuk di sinilah, diitung satu. Asal tapak tangannyo mantep. Tapak tangannyo ditempekkan. Nah, jadi begerak ni jeriji be. Dio dak ado melok. Kalu dio ni melok, satu, duo, tigo, batal. Ado wong galak mainkan jari kaki. Nyit, nyit. Galak main-main jari, itu makruh. Termasuk menggoyangkan tunjuk waktu tahiyat, makruh. Dio idak batal dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab lain, ngoyangkan tunjuk ni hukumnyo sunat. Ibu nenger dak aku ngomong? Yo, dak usah direwangi. Jadi tugas ibu siang ini untuk nenger be, idak mengulas. Ye, ha, tu. Sini. Jadi kalunyo yang batal, ado lagi solat mainke gigi palsu. Ado. Ketak, ketok, ketak, ketok, dio. Apa nyingok rupo lobo. Itu idak do anggota batal, cuman takut meninggal waktu tetegok gigi dah. Ha? Jadi banyak begaul, banyak awasan. Macem-macem. Jadi, ado yang, nah, ado nian wongnyo. Ado, nah, tapi kalu dionyo solat galak macam mau merhaba tu batal. Nah, ado nian galak begerak, batal itu. Iyo, merhaba. Ha, batal. Mundur maju, mundur maju. Mak kayu unjal ditombo banyu. Aku tu demenlah ceramah ngan betino, galak direwang, nah, rami jadi. Kito omong, "Oh, iyo nian, galak nian." Kendakku tu denger bae. Ini dak, iyo nian, ado nian, wong parak kami tu. Galak nian mak itu dio tu, panjang singgonyo. Diulas lagi omongan tu. Itulah lemaknyo parak betino tu. Banyak bukaan. Kalu wong lanang negok be, iyo, iyo, iyo. Dak katik bukaan. Ye, nah, jadi, apo, begerak yang batal itu begerak anggota besak. Nah. Jadi, kalu dionyo ngelak macem dionyo ngelangkah, misalnyo ngelangkah, sat. Ado yang ngatokan sekali ngelangkah tu satu. Maju kaki kiri tu diitung jadi duo, atau sebaliknyo. Ado lagi ngatokan dak mungkin kaki tu napak sebelah-sebelahnyo, dak, kangkang. Ye, nah, jadi sebaiknyo, mako itu kato ulama, jangan dikategorikan sebagai dionyo tu melangkah, digeserke bae kaki kalu dio nak maju. Dak usah diangkat, digeserke bae. Wabil harakatil mufritah. Yang ketiga, satu kali begerak tapi terlalu keras. Sekali dionyo begerak, cuman geraknyo gerak besak, itulah melangkah jauh. Melangkahnyo melangkah jauh. Tapi kalu dionyo langkahnyo langkah kecik, dak apo-apo. Yang pernah be kejadian ini, ado makmum di baris yang ketigo, imam batal. Dionyo ngenti imam dari baris ketigo, ngancap ke imam. Sebenarnyo kalu imam batal itu yang punyo tugas ngentike yang di belakang imam. Apo gawe nak sap ketigo tu, alah banyak ngelangkai wong. Ha, minta katokan hebat. Men keterlaluan, keliwatan hebatnyo tu. Kalu imam batal, caro imam batal bae. Ngenti imam batal itu kalu kito dalam posisi tegak. Jadi kalu kito posisinyo posisi tegak, imam batal, kito baru maju. Maju jugo dikit bae, dak ado harus negak di tempat imam. Mako itu tempat imam dengan makmum tu idak ado boleh idak samo. Kadang imam gek tinggi dikit, dienjoki tiplek atau dienjoki ambal, sehinggo imam lebih tinggi dari makmum, makruh hukumnyo. Idak boleh, mesti nak samo makmum ngan imam tu. Jadi kalu imam batal, makmum lemak ngentenkenyo. Tapi kalu dionyo lebih tinggi makmum dengan imam, laju nak ngelangkah makmum. Banyak masjid-masjid kadang gek dilebihkannyo 10 senti batu imam. Dak boleh tu, makruh hukumnyo. Ye, jadi nak rato. Ketiko dionyo ngenti imam, dionyo nyayar be jalannyo, dak ado pulo nak ngangkat sikilnyo. Itu. Sudah tu yang di belakang, sudah tu namonyo jemaah tu yang dihitung tu tungkak. At-tumitu. Tungkak. At-tumit. Tumit, tumit. Nah, kalu tumitnyo samo, itu sejemaah. Tapi kalu tumit imam itu lebih maju dikit dari makmum, walaupun dio satu baris. Kadang-kadang sebarisan samo, cuman tumit imam lebih maju dikit, nah, itulah yang jadi imam. Jadi, ketiko imam batal, kito tidak harus nak nuduhi tempat imam. Cukup maju be dikit tumit kito dari makmum lain, itu sudah imam. Idak harus nak nunggu tempat imam tu nian, pakai nak ngenjuk mik pulo. Lajulah, aku nak nerus. Sudah tu, kalu imam batal, ngenti imam tu tempat yang tegak. Jangan posisi sujud imam batal, kito ngenti lagi sujud tu lah. Laju mak buayo. Oh. Giliran Allahu Akbar, dikuatke bae. Allahu Akbar. Cuman niat kito sudah ngenti imam. Allahu Akbar. Tumakninah maju dikit, sudah imam lah itu. Teruskan bacaan imam. Ye? Ini dak, mentang-mentang ngenti imam, laju sujud, sujud. Lagi rukuk, imam batal, rukuk tu lah dio maju. Nyodok. Lagi rukuk, maju lah. Ngejo ke. Lagi rukuk sambil maju. Saro. Lagi tegak tu lah, nah. Wah. Ipul. Boleh? Ye? Boleh nyambung. Wa bi ziyadati ruknin fi'liyin. Menambah rukun perbuatan. Nah, lah cukup jumlah rakaat, ditambahi pulo serakaat. Kalu sengajo, batal salatnyo. Salat maghrib tigo, buatnyo empat. Isya empat, buatnyo limo. Nak gancang masuk surga. Lupo tambah mak dak masuk. Kalu dio lupo, lain cerito. Wabil harakatil wahidah lil, satu kali bergerak karena bermain-main, dak boleh. Sengajo satu kali bergerak, tapi tujuannyo main-main, mako batal salatnyo. Dalam salat itu cuman boleh bergerak pada tempat-tempat yang tidak merusak ibadat. Kalu nyo berbuat sesuatu yang merusak ibadat, walaupun sedikit, sengajo, batal hukumnyo. Kalu di Mekah tu macam-macam, ado yang benerke jam, ado yang ngangkat HP. HP-nyo idup, angkat dulu, ambil, matike, balik lagi. Yo, pelajaran mereka dak ado batal, pelajaran kito batal. Bolehlah jugo, Bapak Ibu, kalu kito jadi imam, istawus shalah, istawus shalah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang punyo HP, matikelah dulu HP-nyo. Akhir-akhir ini tadi, di Mekah, di Madinah, yang sering nian di Madinah, yang sering nian di Madinah, Syekh, apa tu namanya? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Syekh, nah, yang tuo ini. Siapa itu, Pul? Ali Al-Huzaifi. Syekh Ali Abdul Rahman Al-Huzaifi. Dionyo terakhir-terakhir ni kalu habis salat ngomong, uji dio, "Aku belum pernah denger yang mengganggu di dalam Masjid Madinah ni kecuali suaro HP." Wong ni kan salat di belakang imam di Madinah tu. Lupo matikan HP. Lagi dionyo lagi imam, HP tu idup. Kan terganggu dio. Pernah jugo Sudais waktu di Mekah. Khutbah Jumat, ngomong dio. Kendaknyo di masjid tu matikelah dulu suaro, apo, ringtone. Ringtone apo? Ringtone, suaro HP tu. Mengganggu. Wong tu kan nak tenang, Bu, baco Quran tu. Kito kalu sudah dibingungkan, Al-Quran tu salah bae ujungnyo kerok. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Fal yauma la. Subhanallah. Pernah kejadian di sebelah Seler. Sebelah Seler pernah kejadian, ado mimpin Yasin. Mustinyo khamidun, baconyo jami'un ladaina muhdarun, undangan sudah maghrib. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun, mustinyo. Dio jami'un ladaina muhdarun. Berapa lembar itu diliwati? Fal yauma la tuzlamu nafsun syai'a. Terus sampai habis. Di antaro wong, keluargo wong sedekah ini ado yang agak ngerti. Nanyolah dengan wak tu. Mak Cek, numpang nanyo. Nanyo apo? Yasin tadi ngapo mencolot? Tadi tu Yasin tu ngapo mencolot? Nyawab, itu Yasin maghrib. La ilaha illallah. Nah, ndak disalah ke? Itu Yasin maghrib singkat. Astagfirullahaladzim. Yang pacak disingkat tu tahlil. Biaso 33 maco 10. Biaso 100 maco 50. Men Yasin ni. Yasin maghrib, Yasin maghrib, aduh, Yasin maghrib, Yasin isya. Ya Allah. Kadang-kadang penyakit kito ni, nah, ndak dikatokan salah tu nah. Penyakit itu, nah, ndak dikatokan salah. Ngaji salah. Nah, ndak. Bacoan salah. Nah, ndak. Waktu di rumah Haji Amancik, aku ni maco doa berzanji. Waghfir linasiji, tulisannyo tu. Waghfir linasiji hadzihil burudil muhabbaratil maulidiyah. Sayyidina Ja'farin man ilal barzanji nisbatuhu wa muntama. Waghfir linasiji. Yang aku ni maco waghfir lanasiji. Waghfir lanasiji hadzihil burudil muhabbaratil maulidiyah. Habis maco, uji Kiai Sazili. Sini, Pik. Kau tadi maco doa tadi. Apo dio? Waghfir apo? Waghfir lanasiji. Biji mato kau mano? Ngapo, Buya? Kau jingok. Waghfir linasiji. Ampunkanlah bagi yang nyusun ini. Kalu waghfir lanasiji, apo dio kau baco? Nah, iyo memang salah. Yang ngenjuk tau ni memang wong ahlinyo. Sayo ni bapak ibu paling galak bebaco depan wong pinter. Pacak meneri. Kito ni kapan baco depan wong ngerti, laju takut. Jadi kapan nak benernyo? Betemu lagi kan Kiai Sazili Mustafa, wong buka showroom mobil. Maco apo, merhaba, maulud. Ya, bener aku ni. Ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina. Habis itu marah. Uji Buya, kau ni mak mano, Pik? Maco ya Tawwab tub, ya Tawwab tub. Ujiku Buya, ya Tawwab tadi, ya Tawwab tub, ya Tawwab tub. Ya Tawwab tub alaina. Uji Buya tadi. Udah wong sepi, apo uji Buya? Aku tu, kau tu maco bener. Wong yang sebelah kau duduk tu tetawab-tawab, tetawab-tawab. Aku nak negor dio, uji Buya aku dak kenal. Aku dak kenal budak siapo itu. Biarlah aku negor kau be. Kau tu anakku. Dak mungkin kau nak, iyo ujiku Buya aku besak, aku maco tawab tub. Buya kato ke tawab tub. Bukan kau, wong itu. Jadi aku marahi kau tu biar dio tedenger. Oh. Ya karena kito budak, ditegur kan dak temarah. Tapi kito tu nak marah karena bener. Rupo dio tu nak nyalai wong sikok itu. Samo dengan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ngambek wuduk. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ngambek wuduk, nyingok wong ngambek wuduk. Wong ngambek wuduk ini ukurannyo kurang nyuci tangan. Kato Sayyidina Hasan, "Dek, kau ambek wuduk. Ambek wuduk, jangan disampeke sekut. Separoh be. Jangan sampe ke, jangan keno. Model wong itulah nyuci." Turut inyo, ditegur, "Dek, salah ini. Nyuci wuduk tangan ni sampe ke sekut. Ini kurang." Mamang itu noleh. Ai, nyinggung. Iyo, teraso. Nyinggung. Tanyo, "Kamu ni siapo? Ngapo model ini nyuci?" Iyo, yai kami ngajari sampe ke sekut. Siapo yai kamu? Muhammad bin Abdullah. Noh. Sayyidina Hasan Husain ruponyo. Ha, tu jadi caronyo tu macam itu. Cuman zaman sekarang ini, wong bener, wong salah dibeneri. Nah, ndak, kato ke lah cerewet lah, cak takokan lah, cak kebatan lah. Padahal kito ni kan perlu berdakwah. Dakwah tu tidak harus jadi ustazah, tidak harus jadi kiai. Selagi kito ado kepacakan, kito njuk tau dengan wong. Ye, nah, cuman wong ni, "Ah, takokan kau ni." Cak pakeman. Baru duo lapis make jilbab, lah takokan, nyalah ke jilbab. Baru duo lapis make jilbab. Baru 2 tahun kau tu bejilbab, lah nak jadi ustazah. Oh. Yang laki tadi di rumah make celano pendek, kolo kele, kolo kele, nyuci mobil, celano pendek, uji bini. Payu kak, make sewet, apo celano panjang, doso. Hai, kamu jugo ngawasnyo. Bahaso ai tu berarti nyampai hukum. Dak lemak kak diawasi wong, diagawat lemak. Tambah lagi depan mantu. Mertuo celano pendek, kan dak ado akhlak, dak bagus. Bukannya mak, dia yang jelas dak bagus lah. Celano pendek depan mantu. Omongan tadi mertua, netek anak depan mertua. Kalau mertua nak bergerak, ngawas terus je dah. Kalau dak diceploske mulut ni masih mak dio tulah. Ado nian wongnyo, Bu, bangso galak nyusui anak keliling kampung, diambokinyo. Ado nian ditumanke budak tu. Ado nian dak nak ngoling nian netek budak, ado. Ado yang bangso galak nulangi anak tu dingin-dingin kecap ngan nasi. Keliling ngejeri budak main nah, di komplek. Nak ado wong-wong nian. Ado budak tu dididik, "Duduk, makan duduk." Dak boleh tegak, duduk. Mantap-mantap. Ado. Jadi balik-balik didikan kito tulah. Ado wongnyo nian, aso. Netek anak pinggir jalan. Petuknyo lah piaroannyo tu. Berenti galo tukang beca tu. Ngapo, Mang, stop? Katik tarikan. Katik tarikan cuman ado awasan. Mati aguk dan masih hidup pulok mamang itu. Nyang kari, nyang kari. Sampai mano tadi, lupo aku ni. Ha, wabil akli wa syurbi illa in nasiya wa qalla. Ha, makan atau minum, kecuali makan minum yang sedikit tapi sifatnya enggak sengaja. Bahasa Palembang, enggak sepira. Jadi kalau misal kito habis maghrib ada undangan, tahu-tahu balik undangan tadi idak ado batal wuduk. Idak batal wuduk. Kalau kito makan minum idak batal wuduk. Cuman kalau kito makan atau minum yang ado raso itu sunat kumur-kumur. Kito misal minum banyu teh, minum banyu seterup, sirup, kopi, kan ado raso. Nah, kalau dionyo tu rasonyo tu masih ado zatnyo, batal, Bu. Masih pacak dikecap. Batal itu. Bekecap, zatnyo masih batal. Nah, jadi biar dionyo tu ilang rasonyo, wuduk dak usah ngambek wuduk lagi. Kumur-kumur bae sunat. Ngeresehke raso tadi. Laju decap-decap mayang. Ye? Nah. Kecuali kalu kito ado wuduk melakukan yang makruh. Walau tidak batal wuduk, hukumnyo sunat, disunat wuduk lagi. Misal, habis sholat maghrib, makan malam, temakan jering, temakan apa? Oh, ini ahlinya galon. Poyak. Ye, nah, pokoknyo makan-makan yang makruh itu disunnahke ngembek wuduk lagi. Kalu dio idak makan yang makruh, wuduk tidak batal, cukup bekumu-kumu kalu khawatir. Walhasil, lupo kumu-kumu tadi ado bekas nasi sikok. Atau bekas dagingnyo tadi, makan rendang tadi, leket selo gigi, sele. Tahu, nah, ini daging ini. Iya, kena udah, iya, kena saya. Iya. Tahu. Nak dibuang 12,5. Ai, tegok be, batal. Biarpun dikit batal, walaupun sele. Ba? Tapi kalu idak sepiro, idak batal. Jadi, kalu sedikit sengajo, batal. Kalu dak sengajo, dak batal. Kalu banyak lupo, itu berarti ado kelainan dionyo salat. Ini dikit yang dihukumkan, ini dikit. Kalu banyak tu dak mungkin lah. Kan pempek pakai nyecel cuko pulo, lupo ah. Caucak. Kadang galak tu makan kue lumpang, kelaponyo. Jadi, walhasil yang dikit kecik, yang galak ado di selo-selo gigi, tu yang galak tetegok. Kalu sengajo, batal. Illa in nasiya wa qalla, kecuali kalu dionyo, wa biniyati qat'is shalah. Yang ketujuh, niat memutuskan salat. Ai, batal be salat. Nah, itu batal. Urung misal, urung, batal. Wa bi ta'liqi qat'iha. Kemudian, ragu-ragu menggantungkan niat untuk memutuskan salat dengan sesuatu. Misalan, "Ai, dan ni jadi dak datang ni, maghrib ni. Gek aku salat, dan ni datang. Dah salat be dokin. Gek kalu dio datang, aku batalke." Usalli fardhu isya. Allahu Akbar. Rakaat keempat tinggal tahiyat. Assalamualaikum. Di hati sana. Nah, datang dio. Batal, otomatis batal. Karena dio tadi ngomong, "Aku nak salat dukin." Kalu dio datang, nah, datang dio. Batal. Tapi, "Ai, dah ni janji nak datang. Dah salat bedokin lah." Kendak dio lah. Paling gek dio nunggu. Nah, idak batal. Kareno dio tadi dak katik keinginan untuk membatalkan salat. Samo dengan nyeri bini. Ye, samo dengan wong becerian. Kalu kau metu sehari ni jadi di bawah pukul 3, jatuh talak satu aku kepado kau. Dio pegi jam 4, idak keno. Bawah jam 3. Dio pegi jam 4. Idak keno. Jadi, ado taklitnyo. Kalu kau jadi pergi sehari ni, kau keceri. Berarti jam besok dio pergi, idak dikeno. Jadi, artinyo jangan dilanggar omongan itu. Ye? Ha. Kalu kau pergi liwat lawang depan ini, kau jatuh talak. Dio liwat genteng, idak keno. Yo. Nah, jadi, sikok lagi misal dio ngomong mak ini, "Aku nak salat be ke masjid. Tapi kalu imamnyo si anu, aku dak galak." Kalu imamnyo si anu, aku dak galak. Meloklah dio salat. Sayup-sayup suaro ni, dak ciren dio. Kelak salat, "Siapo imam tadi?" "Si anu." "Dio?" "Iyo." Mako wajib ngulang salatnyo. Kareno dio tadi, "Aku galak salat kalu idak dio imamnyo." Menentukan sesuatu tu idak boleh. Ye. Ha. Ado, Bu, ado model ni tu, model wong-wong macam itu tu, sangkan dikupas dalam hukum tu ado yang ngelakukannyo macam itu. Yang ceri tadi jugo macam itulah. Ye, cuman kalu ceri tu dibedake nian bahasonyo. Ado kagek kau. Nah, kagek kau, kagek tapi kagek belum, kagek kau, kagek belum jatuh, kagek. Kalu kalimatnyo ceri, ye jadi jatuh ceri macam itu. Kau, kagek kau. Kalu mak ini lah kau, kau, kagek, kagek. Wa bit taraddudi fihi. Bahasonyo ni, mano bahaso Palembang eh? Melang-melang. Ragu-ragu, olor-oloran. Ai, batal idak? Batal idak, dihukumkan batal. Wa bi an yamdiya ruknun ma'a syakki fi niyatit taharrumi. Ragu-ragu untuk bimbang tentang niat pada takbiratul ihram. Sementara dia sudah melakukan satu rukun lain atau belum melakukan. Maghrib apo isya, ai, niat aku tadi. Maghrib apo isya, mako dihukumkan batal. Jadi nak harus yakin. Au yatula zaman syak, atau denyo keragu-raguannyo tu terlalu lah, terlamo. Ha. Maghrib apo isya tadi? Rasonyo maghrib tadi. Sambil bebaco, sambil ragu. Mako dibatalkan salatnyo. Jadi kesimpulannyo, salat itu harus posisi dalam keadaan yakin bener. Idak boleh ado syak-syak, ragu. Kalu denyo ragu, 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 ragu terus, itulah galak dipasai oleh belis tadi. Jadi harus ibadat itu dengan keyakinan. Harus yakin tu dalam arti kato belajar. Kalu memang buyan nak ecak-ecak bener, lah salah pulo. Harus, yang penting kito sudah belajar, kito sudah memahaminyo, sudah tahu pelajarannyo, ha, tinggal meraktekkannyo. Faslun wa syurita ma'a ma marra liqabuliha indallahi subhanahu wa ta'ala, indallahi subhanahu ay yaqsida biha wajhallahi ta'ala wahdah, wa ay yakuna ma'kuluhu wa malbusuhu wa musallahu halalan, wa ay yahdura qalbuhu fiha falaysa lahu min salatihi illa ma aqala minha wa alla yu'jiba biha. Agar salat diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, syarat-syaratnya harus dipenuhi. Di samping itu, salat harus ditujukan hanya kepada Allah yang Maha Esa. Wahdahu. Wa ay yakuna ma'kuluhu, hendaklah denyo memperhatikan apo yang menjadi makanannyo dan pakaiannyo. Man isytara sauban bi asyrati darahim fihi dirhamun haramun la yaqbalullah salatahu ma dama alaih. Siapo yang meli satu baju, selembar baju dengan hargo 10 dirham, di dalamnyo, kato Nabi, ado 1 dirham dari duit yang haram, dibawaknyo salat, mako salatnyo dak Allah terimo. Itu pakean. Wa akaluhu, makanannyo. Taroklah, Bu, eh. Oh, kacomato, aku ni salat make kacomato. Ucul ke? Lepas ke kacomato ni? Ha. Ate yang haram ilang. Oh, haram, kopca ni haram. Dak usah bekopca. Oh, jam tangan haram. Ucul ke jam tangan? Baju. Tukar baju lain. Sempak, tukar sempak lain. Sewet, tukar sewet lah. Artinyo, Bapak Ibu, apo yang kito pake ketiko solat, kalu tau meraso itu dari barang yang haram, pacak kito Kalu yang dimakan. Kalu yang dimakan, hati-hati Bapak Ibu dengan solat ini, ndak ado main-main. Jangan kito anggap ringan. Kito mahap ngomong makan haram, kito jalan terus, solat kito gaweke terus, hati-hati. Dak katik nilainyo, awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamati shalah. Pertamo kali dihisab di akhirat perkaro solat. Kalu salatnyo bener, semuo amal Allah terimo. Kalu salatnyo idak ado bener, salat idak bener. Idak Allah terimo semua amal. Kalu idak bener, kalu idak Allah terimo, mano nak ado kalimat benernyo? Jadi, nak hati-hati, jangan kito maksoke kendak kehidupan. Makan lemak, ayam, daging, iwak, sate, nasi minyak, nasi biryani, nasi mariati, apo? Mariati apo? Yang besak ni. Beras mati. Beras mati apo? Bukan, cek, yang beras panjang. Hah? Beras panjang nah, yang dari India tu. Woi, lemak sangat beras panjang. Iya, beras panjang, beras pendek, samo bae masuk perut. Zaman ini, Bu, wong makan jarang, sudah ado be yang dak do dimasaknyo nasi, beras. Tegoknyo mentah tu, sorongnyo banyu, medok jugo juput. Iya, uji samo bae, Ustaz. Dimasak dulu nasi, medok. Masuk je perut, sorong banyu, medok jugo jigo sano. Nah, hati-hati, jangan aso-aso. Jadi, sahabat bertanya kepada Rasulullah tentang dianyo makan haram itu. Jadi, mak mano, ya Rasulullah? Aku yang mengkonsumsi yang haram ni mak mano jadi? Yang badanku tumbuh dari barang yang haram. Mak mano nak bersihkenyo? Apa kata Nabi? Semenjak kau tahu barang itu dilarang, jangan lagi kau konsumsi. Taubat minta ampun sama Allah, yang dilarang tu jangan diulang lagi. Tu, jadi harus diperhatiken malbus, pakaiannyo, wa ma'kuluhu, makanannyo. Harus diperhatiken, jangan sampe dikonsumsi dari yang haram, didapet dari yang haram. Termasuk yang haram itu, ibu dapat telekung dari calon anggota DPR. Bapak-bapak boleh sewet dari anggota DPR. Ini gek lagi musim ini, Bu. Mage jilbab, mage telekung, mage sewet, nak minta katoke baik galo. Ye? Jadi, dak usah pening-pening kepala. Dak usah pening-pening kepala. Milih anggota DPR, cari dari partai yang bakal mengusung Islam. Ke DPR tu kedudukannyo kekuat, Bapak Ibu, menentukan nasib negara ni. Jadi, jangan kito repot milih kena urusan presiden, DPR tu jugo harus diperhatikan. Jingoki informasi dalam menentukan sikap ini, modal kito tigo, mato, kuping, hati. Mato, kuping, hati. Mato jingok gawenyo, kuping dengar kabarnyo, hati ikuti. Uji Allah dalam Quran, walaupun bapak kau, walaupun anak kau, kalu dak ako, jangan didukung. Kito ni, "Ai, dak lemak dah tu, ponakan misan. Baknyo bakku ni bemindo." Jadi mentelu, "Iyo, dak lemak, aku dak milih dio." Kito tahu PL-nyo dak bagus, jangan. Zaman pemilihan anggota DPR ni wong jahat, make topeng galo. Befoto make kopca. Bedasi, pake jas, itu tu minjem di studio. Ado dunia. Nah, jadi nak hati-hati. Inilah tahu partai-partai wong kafir, yang negak partai wong kafir, yang nyalon dari partai tu wong Islam. Hah? Nah, yo, kito dak usah nak nyebut macam mano ke, dak lemak. Kan lah jelas kito jingok pacak ado dari yang bela agama ni apo? Gerindra, PAN, PKS, PBB. Berita sehari ni hebat, Ibu. Mati di jero hutan habis main dengan waria. Berkencan dengan waria. Matek jero hutan. Umur 58 tahun, matek samo banci. Katik antanan. Habis apo tino juk dunio ni? Nak main dengan banci. Data dari pengadilan, jando di Sumatera Selatan 5.277. Data dari pengadilan. Untuk di Palembang, 2.212 jando terbaru. Data dari pengadilan, aku tu ngomong. Tua muda. Yang terlepas, kali yang baru-baru ni kan waras-waras. Maksud tu banyak betino. Ngapolah nak maksiat macam itu? Terlepas dio nak punyo anak atau tidak, nikahkan dengan cara benar. Ini berita hari ini, poligami diharamkan, wali nikah dihapus. Tidak bisa terhukum, apa, homoseksual, tidak bisa. Bahkan Mahkamah Konstitusi sudah menyatakan tidak ada hukuman yang sepantasnya untuk homoseksual dan LGBT. Selbi, apa? Lesbian. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Padahal, Ibu, dalam hadis, Bapak Ibu, salah satu penyebab balak dunia, gempa, apa, bencana alam ini dari hal-hal macam itulah. Di Palu itu ada 1.000 lebih anggota LGBT. Di Jakarta ditemukan satu rumah mewah diisi oleh sekian banyak pemuda-pemuda tampan yang seks menyimpang. Sampai ado sikok presiden negara mano itu ngomong, "Saya siapkan satu penjara untuk memenjarakan wong homoseksual, homo, dalam satu penjara. Akan kubebaske dio dari penjara tu kalau dia metu pacak beranak." Itu nah di WhatsApp. Waria menikah. Make slayer. Nah. Yang jadi betino tu make slayer. Beslayer nian. Iyo. Iyo, lanang samo lanang. Yang nak jadi betinonyo tu beslayer. Tak katoke betino. Ya lanang. Pakenyo bae. Layan. Tahan bekutang. Sehinggonyo dipejelnyo kaos kaki lah, baju galo macam, biar katonyo ado isi. Koyo tegak. Men dak kalu awak betino. Yang nak jadi lanang ni tadi tu, lesbian tadi, rambut disikat, pakean lanang nian, pake motor. Mahap ngomong, sampe minta katoke lanang, dak ado nian lagi pakean betino. Bekutang lagi dak, dak lagi. Minta katoke lanang nian. Tiap bulan beli Softex. Idak syukur nikmat, Allahu Akbar. Yang model macam ini nak dirangkul. Kita rangkul mereka. Kita ngangkul, dio meluk. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Giliran kagek datang balak bencana, nah, ndak disalahke. Padahal uji Nabi, kalau kamu ketemu dengan satu kaum yang melakukan seperti perbuatan umat Nabi Allah Lut, faqtuluhum, bunuh mereka. Hadisnyo dibunuh, suruh bunuh itu. Lanang dengan lanang, tino, bunuh. Ini banyak nak kadang salon-salon. Salon tu yolah galo. Nah, ya Allah, palak kau ni gepeng, eh. Tukang-tukang gunting itu. Ya Allah, palak kau. Kalau dia dak lagi popo, kumis yang meringkilan. Anak ke Bandung. Bandung, dah ajak mampir Bandung. Nginep di Bandung. Bemobil. Hop, desau jik. Ya salam, jik, kalau cantik betino. Pan diawas ni, jangan parak gino, Ustaz. Kalau lajukenyo, rupo banci. Bedebis belari. Juara, singkapnyo sewet kero. Cantik, bebe. Nah, ini wong Bandung lah. Alah ke bagus banci di Bandung. Bangso kabur separuh, lokak telaju wak itu. Cantik nian, ya Allah. Ana pernah ke Bogor. Alangke cantik betino. Cuman ngawak motor besak. Lesbi. Te, cantik. Cuman rambutnyo si sasak. Sebelahan mobil kami, motor dio. Dinjuk tau budak, itu ini, Ustaz. Ya Allah. Waktu itu nak ke Bogor, ke rumah Ustaz Hamid. Ustaz Hamid Absyi. Is, oh, Is dak ado melok. Kami rombongan ustaz-ustaz. Ya Allah, Rabbi Tuhan. Di Palu yang tempat Sulawesi Tengah ini, 1.000 lebih pengikutnya. Main pedang kalau tang ting, tang ting, tang ting. Nah, uwak lagi nyambung. Wak Melan lagi senyum. Cobalah maksiat ini lah keliwatan. Allah ya Rabb, Allah ya Rabb. Jadi apa dia kata wong ahli psikologi, berubahnya mereka itu karena hasil pergaulan. Anak kito lanang nih, main terus dengan budak-budak betino, main anakan, main masak. Pengaruh sifat betino tu pindah ke dio. Jadi dio nyingok lanang tu, dio lanang, nyingok lanang, dianggapnyo lanang. Di sifat betino di dio. Anak kito betino mainnyo dengan lanang terus. Main ekar, main layangan. Yang tadi balik ke dio, awak betino. Nguluk layangan, mebek layangan. Ujung-ujung dio betino, nyingok betino tu sirem betino. Jadi dak bagus jugo budak ditalak-talak ke begaul lain jenis tu dak ado, Bo. Jadi memang sengajo kalau budak lanang mainlah mobil-mobilan, mainlah tembak-tembakan, main bola, pokoknyo mainan lanang. Ya Allah. Ya Allah, kerinan. Aku, Bu, kesimpul ke mak ini. Nyingok dunio kerok ini. Dengan anak ni simpulan cuman sikok. Mati tulah dio, habis. Budak tu nah, mati tulah. Habis. Bau tenang hati. Mak ini hari jangankan budak. Lah punyo anak duo tigo ikok lagi masih rusak. Lah besak, yang lah becocong be lagi masih nginek, sabu-sabu. Ini berita sehari ni. 250 kilo sabu masuk ke Medan. Macem kebet-kebetan gendum. Allahu Akbar. Kati antanan lagi. Keri nian, budak ni idak kito talak ke metu, pecak dionyo kurang begaul. Kito talak ke metu, pikiran ni melang-melang. Idak punyo internet, dikena dipasangkan internet. Punyo internet, segalo film, segalo-galo diawasi galo. Idak kito turuti, anak kito mak kayo besak i rutan. Gimana Mama ini? Masa dia nggak boleh? Belum waktunya, Nak. Kapan lagi? Teman kakak kan begitu semua. Mak mana, Mah, caranya? Sara juga apa kita? Nanti anak kita nggak ada perkembangan, gimana gitu loh. Tapi kan kita juga, Mah, saranya. Iya. Balik dalu. Allahu Akbar. Kadang kalu la nyingok main ni dak ado salahnya, wong tuo bingen. Jam 5 la balek di rumah. Mayang magrib, make baju piyama, ngaji budak ini, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ai, Bu, dah. Idak betanak, nak betanak, nak betanak kayu basah, dak beranak, beranak, la beranak ati susah. Dak betanak, nak betanak, tanak gati api, dak beranak, beranak, la beranak megel ke dia. Megel ati. Tapi men giliran tekeno anak bener galo tu, duo tigo ikok kurang. Oh, yang anak tadi ngaji, yang sikok ni tadi maco solawat. Rohatil atyaru tasydu, yang ini ngomong, yang ini nyawab, "Ya Nabi, salam." Yang ini lagi maco Quran. Ya Allah, ngapolah punyo anak tigo ikok cuman. Men tau bagus galo mak ini tahan kelah, cak tujuh ikok apo. Tapi giliran punyo anak megel ke di ati, jangan ke sikok, separo lagi. Ana pernah inget ibu dulu galak marah, Allah jenat arwahnyo. Pegel, pegel dengan anak. Kau anak, kau ni. Men tau model mak ini, kau kemasok lagi jugo perut. Oh. Wong bingen. Ya Allah, idak diturutkan perkembangan budak mak mano. Diturut ke mak mano, subo salah. Budak hidup di keluargo kurang mampu, kesian, dak samo dengan wong. Tedodoklah anak kito ni parak lawang nyingok anak wong makan es. Es apo itu? Kolok apo? Es krim itu nah. Mikilo. Yo taroklah. Anak kito tadi nyingoklah parak lawang. Alangkah dak getun ngawak, ya Allah, Nak. Pengen, Bu, meli es itu. Ya Allah, ya Tuhanku Rabbi, Nak, di mano mutarnyo? Cekelannyo kito dak tebeli, nak meli es itu. Getun. Kendak budak dituruti galo, kito pulo lah kebebanan. Dikit nak es krim, dikit nak ini, dikit nak ini. Dikit nak ke Alfamart, dikit nak ke mall, dikit nak ke sini, nak ke sini. Idak laku kue gunjing. Apa sih, Mak? Lembut-lembut kayak gini. Gunjing. Apa gunjing? Nyawab. Uji emaknyo, "Nah, ini gunjing membesarkan mama. Ini gunjing buatan nyaimu. Dulu mama lagi kecil, nenek kamu dagangnya gunjing. Jadi kamu adalah cucung gunjing." Gunjing kalu banyak kelapo, tengahnyo njuk sambel cengek, kalah pijah. Pijah, kalah pijah. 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 Iyo, kendak dio lah, nak pijah lah. Masih lemak pempek tebek. Pempek tebek. Nah, gendomnyo cak seperapat apo 3 mato, teloknyo sekilo. Lemak. Njoi apo, njoi gulo pucuknyo, njoi Blue Band. Garing-garing orengnyo, kalah pijah. Masih lemak pempek tebek. Budak zaman ini. Lemak-lemak makan wong Palembang, asal ado duit. Muat martabak tu isi ke ati, daging, telok. Wa musallahu, supayo salat itu jadi khusyuk bener, perhatikan tempat salatnyo. Bos-bos inek banyak mangun musola, mangun masjid, bos inek nyual tanah wong. Tanah wong diserobotnyo, jualnyo, bangunnyo musola, hati-hati. Ye? Wong yang salat di tempat yang haram seperti rumah di atas air. Goyang, idak mantep. Makruh salat di situ. Wa musallahu halalan. Jadi tempat salatnyo harus dari yang halal. Wa ayyahdura qalbuhu fiha. Hendaklah hadir hatinyo, bener-bener ingat kepado Allah Taala. Falaisa lahu min salati illa ma aqala minha. Jadi hendaklah hatinyo bener-bener hudur, ingat serta diresapi apa makna yang diucapkan. Untuk itu tiada balasan apapun. Wa alla yu'jiba biha. Untuk itu tiada balasan apapun dari salat seorang kecuali apa yang dia ingatkan dalam hati. Dan tidak boleh ujub dengan salatnyo. Jadi ukuran salat itu sejauh mano dionyo sadar meresapi salatnyo, sebatas itulah nilai ibadah yang dio dapat. Jadi kalu Allahu Akbar, setiap yang dio ucapke tu dionyo ngerti. Maka tu walaupun ayatnyo pendek, tapi dio paham dengan yang diucapkannyo. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, tau dio. Ya Allah, ampunkelah aku, kasihilah aku, cukupilah kebutuhanku, angkatlah derajatku, njuk aku rezeki, tunjuki aku jalan yang bener, maafke aku, sehatkan aku. Lapan. Doa duduk antaro duo sujud tu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Lapan. Minta sehat, minta rezeki, minta selamat dunia akhirat galonyo. Diresepi. Supayo dari kalimat yang kito baco tadi kito dapat memahami nilai yang dapat dalam salat sebanyak nilai dionyo sadar meresepi bacaan salatnyo. Wallahu a'lam bishawab.